Ravguangc ruina kamei nzianmei nunc khou leina tiguang mak ge. Kamei nzianpui zaeng khou ruina cancer tii mak ge. Kamei nzianpui zaeng khou ruina accident tii pat mak ge. Ai ruina zauzang zauzang zauzangna atuang liver hei zang kasi the twlou khou, kummei ganv khou Ravguangc ruina ata nzianpui zaeng khou ruina akhou liver tuang problems tii pat the twna ai sa nuh mak ge. Sumei nuhmei hei tabui khou rui guang tuang? Akumh tina ravchap tatmei nunc, huayney tatmei nunc, pastor, deacon nunc pang beikumh tina nau sw nuhmei ariu bam tuang? Mi tuang question hei confuse sw bam nuh e. Confuse sw riu nzianmei thiu. Aniu ruina ravchap ta bam sini, mi tuang kandih khou paap ruina guang tu bam e. Kumna spiritual warfare samei ni nai e. Bumaengh khou rih sw bammei tuang e. Kumna aniu tuang pumc ta Seitaan ruina attack swmei ganv nai e. Sw kasi khang attack swmei ganv nai e. Mi kum tina ravchap ta bammei nunc, ravtaanv taanv bammei nunc khou ryanramei tuang guangloumei ganv ni nai de e. Kum bam sini aniu khang Ravguangc tuang zauzian nai e. Kau o, daulou puni, huayney o, tigaylou puni twna Bible khou sa e. Mi tei sumei nuhmei guangmei tuang chaeng akhat the, kathiak akhat the. Akhat da ruina, aniu ruina paap taanv bam ti thei, aniu tuang paap hei Seitaan khang chaeng the. Our sin is an inroad for the devil. Seitaan khang chaeng the. Kumna Seitaan hei how khang, swluai khang, sw kamut kamei khang guang tuang e twna sa e. Kumna sumei nuhmei Seitaan ruina aniu tuang pumc khou tiguangmei tuang ni nai e. Aniu tuang paap zaeng rui, kathumhmei khou ruina, aniu tuang pumc chiksin mak khou ruina sumei nuhmei aniu tuang pumc khou patmei tuang ganv ni nai de e. Seitaan rui ni ramh mak ge, Ravguangc rui ni ramh mak ge, spiritual attacks ni ramh mak ge. Aniu ruina chiksin mak rap ti khou ruina sumei nuhmei guangloumei ganv ni nai e. Ai ruina tei su sumei rana tu bammei thei atuang chakhou hei kabu puni the. Mi tei Seitaan rui ata attack sw the twna sa nuh mak ge. Atuang paap zaeng rui the twna sa nuh mak ge. Ravguangc rui ata nzian tina akhou gastric tiguang tuang the twna sa nuh mak ge. Atuang pumc hei ai ruina chiksinlou ti mak khou rui the. Mi zaeng khou ruina sickness, sumei nuhmei hei aniu khou guang bammei tuang sources kaguay ta thayna aniu Ravguangc ma khou guangna healing khang nei khou salou nimei tuang the. Nang rui paap talou e thei lunghlaic tho. Kumna Ravguangc khou healing nei tho. Ravguangc ruina nang ta, nang tuang paap kuaklou puni the, nang ta tigaylou puni the. Nang tuang pumc tei Seitaan rui attack sw bammei thei Ravguangc tuang baanchara ndiulouna nkhavlou khang huayney tho. Aniu tuang pumc khou sumei nuhmei hei chiksin mak khou rui pat bammei tuang e thei ni, aniu khou chiksinmei, Ravguangc tuang ningting paan khou rui chiksinmei hei aniu naina lungc guat da bam khou twna heikumna kariaklou ni pi tuang the. Sumei nuhmei hei Ravguangc khou ruina khatna sini tiguang mak ge. Ravguangc rui tiilou mak ge. Kana nunc ta nzianmei zaeng khou rui accident tiguang mak ge, cancer tiguang mak ge, tumor tiipat mak ge. Mi zaeng khou ruina sickness sa bammei hei Ravguangc ruina tiguangmei tuang de, Ravguangc khou rui guangmei tuang de twna nang lung khou accept swloumei nai rio twna salou pi tuang the. Sickness has to be resisted. Sickness has to be treated as an enemy. Paap ta karaengmei kumna sumei nuhmei ta aniu karaengna nthau ganv khang kage nai e twna salou ni pi tuang the. Jisu Khrista ruina kandih ramh khou guangloumei hei nang tuang paap zaeng khang theilou khang na ramh mak ge. Tiki nang tuang swnu kaguay khang rui twna ni kamei zam phungcloumei tuang e. Cross khou kamei ruina thaengclou khou tei paapna phungna thaengclou mak ge. Sumei nuhmei siang kaguay ni kamei ruina phungna thaengcloumei tuang the. Mi zaeng khou ruina nzianmei thiu, Ravguangc khou lwmloumei kaguay khang healing hei aniu tuang de twna salou ni pi tuang the. Ravguangc ruina pum gay zay gaymei nangniw khou tiiloumei sw kan diu. Thuanc ku the Poubauhmei. Mi tuang video hei zauna bammei, nang tuang latkaeng dinclou pi ganv khou tari nang kingna bam bammei guay khou nang tuang suaihiam tiilou o. Kaniw tuang pumc khou sumei nuhmei guay ta nang rui healing swlou o. Jisu Khrista zanc khou rui latdanv sw pi tuang the. Sumei nuhmei guay tei mi tuang khwan chuna bam bammei kathuicna tuang pumc khou rui ta kan diu tho twna nthau ganv pi tuang the, alay ganv pi tuang the. Jisu Khrista zanc khou rui Seitaan tuang ngamv guay tei kamut kamei kan diu. Jisu zanc khou rui. Amen.